Sahabat YKB yang dikasihi Tuhan, senang sekali hari ini kotong masih bisa bertemu dalam renungan firman Tuhan. Beta Pendeta Olvi Magangoi dari GMIT Kota Kupang mau ajak kotong semua untuk kotong bisa berteduh diri, dengar firman, supaya kegiatan kita, hidup kita hari ini dituntun oleh firman Tuhan. Dan kotong dengar firman ini di acara Wasiat Kekal, Mari Kasi Segar Hati, dalam versi bahasa Kupang. Sebelum kotong semua dengar firman, mari kotong berdoa. Kepada-Mu Tuhan, kotong datang hari ini berserah diri mau dengar firman Tuhan. Tuhan berkati supaya firman ini menguatkan kotong dalam menjalani kotong pung hidup. Dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Bapa, mama, dan semua kaka adi, ini hari renungan pung judul Makin Lama Makin Kuat. Dan bacaan diambil dari Mazmur 84 ayat 8 sampai dengan 12. Dan nats untuk botong pung renungan ini hari, kotong fokus di Mazmur 84 ayat yang ke-8. Dia pung bunyi begini, "Mereka berjalan makin lama makin kuat, hendak menghadap Allah di Sion." Bapa, mama, dan kaka beradik, kotong pu ana yang sakola di SD, SMP, dan SMA, dong suka cerita tentang pelari sprint, estafet, dan juga pelari maraton. Pelari-pelari ini, dong pung cara lari sangat berbeda. Pelari sprint dari awal start langsung lari kencang dan semakin kencang. Kalau pelari estafet mulai lari setelah menerima tongkat estafet dari rekannya. Sementara pelari maraton son bisa disarankan untuk langsung lari kencang di awal start. Walaupun ini lari beda-beda, tapi ada dia pung sama. Dia pung sama tu yaitu ketika su mau sampe finish, pelari dong lari cepat dan kencang untuk bisa mencapai garis finish itu. Ini juga yang Mazmur 84 bilang ke kotong semua. Ayat 8, dia bilang begini, "Umat yang melakukan perjalanan ziarah semakin lama semakin kuat." Kanapa ko bagitu? Karna umat sangat rindu dan bersukacita ada di rumah Tuhan. Semakin lama, umat semakin dekat di tempat kediaman Allah. Ini yang buat supaya umat Tuhan bisa semakin kuat melangkah. Karna di tempat kediaman Allah itu ada banyak kebaikan-kebaikan dan sukacita-sukacita yang son pernah berhenti. Di sana dong akan bajumpa dengan Allah. Segala halangan, rintangan, tantangan, peziarahan pun di situ akan berakhir. Ini yang kotong semua dapat pahami, kenapa sampai pemazmur semakin kuat dan semakin bersemangat menuju tempat kediaman Allah. Jadi bapa mama, kaka adi semua, jangan pernah hilang harapan, jangan pernah hilang semangat saat jalan yang kotong tempuh itu rasa ke berat atau sepi. Perjuangan hidup dan iman son boleh barenti. Kotong musti ingat bahwa semakin hari kotong harus bisa semakin dekat dengan Allah. Mari kotong semua terus bersemangat, semakin kuat berjalan mendekat kepada Allah yang hidup itu. Tuhan Yesus menolong kotong semua. Mari kotong berdoa. Terima kasih Tuhan, untuk firman-Mu yang telah mengajarkan kepada kami untuk dalam hidup ini kami semakin hari semakin mendekat kepada-Mu. Biarkan kami berdiam dalam rumah-Mu dan mendapatkan sukacita dan damai dalam hidup ini. Amin. Bapa, mama, dan semua kaka adi, kotong su selesai dengar firman, beta minta tolong kotong bisa like, subscribe, dan bagi pi semua basudara, tapi juga bagi pi grup-grup keluarga, di grup-grup sahabat, teman. Dengan begitu, kotong semua bisa ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus memberkati kotong semua dengan firman-Nya. Amin.